Ӟечбуресь, эшъёсы! Нош ик тӥ доры дыртэ «Верам потэ» программа. Та программаямы куноеным вераськонмес радъяськом туспуктэмъёс котыр. Тани таӵе туннэ туспуктэммы. Татын Шаркан ёросысь огазеям хор. Мон малпасько, таӵе хоръёс котькуд ёросын вал, аслам тодэмея тани аслам ӵужанае но Пичи Пурга ёросын огазеям хоре пыриське вал. Таӵе туспуктэмзэ ӵектэ туннэ милемлы Юлия Павлова. Юлия Павлова со фольклорист, элькунысь искусствоосъя нылпи школаысь дышетӥсь, отысь «Шудон» ансамблен кивалтӥсь. Юлия, ӟечбур. Ӟечбуресь. Туж бадӟым тау нырысь ик мылкыд каремед понна, лыктыны, о ведь, таӵе туспуктэмдэ ӵектэмед понна. Малы ке шуоно, зэм но учконо ке, та туспуктэмлэн историез вань, о ведь. Озьы. Та туспуктэм мыным куке но киям вуиз вал, но мон соку ӧй вала дыр, талэсь сыӵе кулэлыксэ-а, мар-а. Вот туннэ нуналэ мон мукет синмын та шоры учкисько. Татын тунсыко мыным соослэн, конечно же, дӥськутсы, тани чыртывесьсы, о ведь, уксёлэсь. Аспӧртэмлыко кышет керттэмзы, шуом. Но татын кыӵе адӟиське соослэн ымныразы улэм-вылэмзы, мон шуысал, пыӵамын кадь. Ну, тӥни таос арлыдоос но ӧвӧл кадь, о ведь, но арлыдоос но адӟиське кадь ӧвӧл, соослэн сыӵе, озьы, улонлэн, капчи, шуом, ӧвӧл улэмын шуыса адӟиське кадь. Собере мон тае учкыса тодмай ӵош дышетскем эшелэсь песянайзэ, со тани паллян паласез, куинетӥез луэ, Рогина Христина Семёновна. Лапегез-а? Ӝужыт. Ну, лапегез вылын тани ӝужытгес адӟиське. Ньылетӥез? Куинетӥез. Ӵош дышетскем эше вераз, та 41-тӥ, со песянаезлэсь верамзэ тодэ на, 41-тӥ, 42-тӥ аръёс вылэм. Соос та Ижкарын гожтэмын. Туртто вылэм мыныны Москвае, но тӥни война кутскемен йырин ӧвӧл ни мынӥллям. Тон чаклад но дыр, эскерид но дыр, кыӵе кырӟанъёс вылэм со вакыт? Ну, мыным шуд усиз ай, мон шуысал, ас гуртысьтым мон быгатӥ гожъяны вашкала кырӟанъёсты. Со пересьёс, жаляса верано, туннэ ӧвӧл ни одӥгез но. И соос пӧлын туж трос, туж трос ӝож кырӟанъёс. Туж трос ӟуч ӝож кырӟанъёс. Сыӵе шулдыр кырӟанъёс пӧлазы туж ӧжыт, одӥг-кык гинэ шеде, мон шуысал. Вот тани соос чапак кыӵе ке но ӝож кырӟан ик кырӟаны дасяськемын кадь потэ. Зэм но, татын шулдыръяськонлы уг кельшы. Уг кельшы. Со, собере аслад гуртысьтыд потэм кырӟанъёсты тани тон люкад, яке со ёросысь-а луэ, яке? Ну, трос гуртысьтым шедьтӥ, собере озьы ик мукет гуртъёсы потай, Гондырвай гуртэ, отысь шедьтӥ, туж зол, туж чебер кырӟало вал пересьёсы, тоже соос ӧвӧл ни. Собере Балтач гуртэ потай, кытчы мон ветлӥ на, Заря гуртэ, собере Мыддорин гуртэ. Вот. Ну, отысь быдэс шедьтӥ. Асьтэ палъёс гуртъёсты котыръямед ни тон. Мар-а, кудъёсыз матынгес луо, соосты мон тырши гожтыны. Юлечка, кылзэм потэ. Ну, шуом, сюан гур, та гур Гондырвай гуртын но, Порос гуртын одӥг кадь кырӟало. Тӧдьы кызьпу вож куаро но, малы меда гурыё? Пинал йыры туж пинал но, малы меда кайгуо. Тӥни озьы кырӟало. Нош та Туж трос куплетъёсыз отын. Ну, быдэс улэм возьматэм кадь. Озьы. Та кырӟан туэ вакыт чузъяське на? Кылэме туннэ нуналэ ӧвӧл ни, туннэ понна. Но тон ачид сыӵе адями, о ведь, тӥни со сям-йылолъёсты ачид тон выльысь пыртыны быгатӥськод. Тыршисько. Тӥни та Порозгурт сярысь вераськонмес азьланьтоно ке, тӥни та гуртты тӥляд архив материалъёсы но пыремын, о ведь, кызьы мон тани тодӥсько. Мар со вылэм, кинъёс ветлӥллям? Тӥни та материалын гожтэмын асьме гуртмы сярысь, но со вакыт ӧй вал Порозгурт, со вал Нижний, починок Нижний Шаркан шуыса нимамын. И татын, та документын фольклористъёслы но этнографъёслы туж тодмо фамилия, тани Павел Николаевич Лупов, учёныйлэн. Со ачиз ветлэм татчы материал бичаны. 19-тӥ даурын ай. Озьы, 19-тӥ даур. И паймымон, та гуртын улэм соку 1891-тӥ арын 580 адями. А Шаркан черкогуртэн ӵошатыса отын 502. Та ивортон мыным тоже паймымон вал, озьы, туж туннэ Шаркан кыӵе асьмелэн бадӟым черкогурт, о ведь, и Пороз пичигес кылемын, паймымон, та ивортон мыным паймымон потӥз. Паймытӥз ай мыным маиз. Али гуртамы кылемын ньыль сыӵе коркаос, кудъёсыз пуктэмын 19-тӥ даурын. Со туж ен-ен сыло ай золэсь, улӥсез но вань. И одӥгаз корказ, тани кытын коркан, кудӥз Евгения Анатольевна ӵапак улэ, отын туж улэм визьмо семья, просветительёс шуыны луоз, Ларионовъёс, со атаезлэн вылэм ньыль нылпиез, ваньзы соос образование басьтэмын, Казаньын дышетскемын, огез экономический, озьы ик кунгож сьӧрын но потталлямын. Вот соос тыршиллям гуртоосмылэн, гуртоос пӧлын ваньмыз грамотаез мед басьтозы шуыса. И пичиез пизы Антон Захарович Ларионов, Ижкаре кошкыса уже со трос школаослы букварьёс поттэм удмурт кылын. Букварь на вотском языке шуыса. Тани пӧлазы тодӥськом уж, пичиос, но эшшо но мукетъёсыз вань на ай. Пичи классын дышетскисьёслы. И гуртамы озьы ик вылэм изба-читальня, шуом ини, кытын кылбуръёс дышето вылэм, спектакльёс пукто вылэм. Туж паймымон, сыӵе улон пӧзе вылэм. И нош 1880-тӥ арын тани нырысетӥ школа, церковно-приходской школа усьтӥськем. Одӥг узырмуртлэн. И со корка али но сылэ, но уже школа азбарын. Со мон дыръя, мон вакыт дышетскыкум, отын сьӧрлось лыктэм нылпиос уло вал. И со туж, туж бадӟым здание, вот соиз туж паймымон. Али со буш улэ-а? Со гараж каремын кадь школаын. Сыӵе бадӟым. Гуртамы частный сапожник но вылэм ведь, и егитъёс ветло вылэм ини кулэсь лэсьтэм ботинкаосын. Мукет гуртъёсын ӵошатыса, отын егитъёс кутъёсын ик ветло на вылэм. Та уж кагазысь ик мон тоже лыдӟи, Порозгуртын со вакытэ, шуом, 19-тӥ даурын одӥг ӟучез но вылымтэ, о ведь, ваньмыз улӥсьёс, ваньзы удмуртъёс. Удмуртъёс. Но озьы ик мон сыӵе материал шедьтӥ на. Тунсыко, кышнооссэс шуо вылэм картэзлэн нимынызы. Кызьы со? Шуом. Картэз. Тынад Володя. Картэд Володя, да? Володя, мон Володиха. Вот со пӧрма. Матвей, Матиха шуо вылэм. Туннэ со кылемын-а вал-а? Туннэ ӧвӧл ни, туннэ ӧвӧл ни. Ну, Юля, соку паймымон ӧвӧл ни мынам, тон сыӵе ӧрын будэмын бере, ведь соин ик тон сыӵе милям вордӥськемын, кыдамын, ваньзэ тодӥсь, ваньзэ адӟись, тани атаед но тынад, о ведь. Со кырӟась гинэ ӧвӧл, со быгатыса кырӟась. Туж быгатыса кырӟась. Мынам учкем потэ, возьматэм потэ учкисьёсмылы но пичак видео, кытын тӥ атаеныд ӵош быдэстӥськоды кырӟанэз. Дышиос пальпотыса, сайкатӥзы ӵукна, выль нуналэн ӟечкыласа, Репатиовна, вудын тэлен но вой вылын ветлӥ мон кырӟаса, асьмеос виськем шаерелы ортчытӥм маськыса. Вера ай атай сярысь. Ой, ну со милям учымы котькуд нунал. Кырӟаны яратэ, коркамес шулдыртэ. Со вет фельдшер. Егит дыръяз вал ляль малпанэз артист луыны. Сое филармоние но басьтӥллям ас вакытаз. Эшъёсыныз со лыктэм, но эшъёсы ӧвӧл басьтӥллям, сое кельтӥллям. Эшъёсы пе кошкизы но, мон на ини кылӥ шуэ. Со ӵемысь кылле вал больницаын Корепанов-Камскиен. Соин эшъясько вал, весь соос кырӟало вал, тодаз вайыса, вера эшъяськемзэс, кык куара пуктыса. Шулдыртӥськом пе вал. Пичи дырысен мон сыӵе тодӥсько ай, котьку корка азямы сыло вал черодэн машинаос. Сое возьмаса, одӥгез лыктэ, нуэ, вае, собере нош мукетыз возьма. Соос туж зол специалист ас ужаз. Кызьы туннэ тон асад ужад зол ӧнерчи луид, озьы ведь? Тыршисько. Палэнысен озьы адӟиськом, чакласьком. Тон тани школа, элькунысь искусствоосъя нылпи школаысь дышетӥсь луиськод, «Шудон» ансамблен отысь кивалтӥськод, нылпиосты кызьы котырад люкаськод, быгатэмзэс чакласа, яке вот адӟиськод-а тон, чаклатэк но, шуом, синмыныд валаськод ини? Ну, котькуд ар мон доры выль нылпи лыктэ. И собере витетӥ классысен укмысэтӥ классозь мон соосты нуисько ини. Та нылпиос шоры туннэ нуналэ мон учкисько, соос котькудӥз со личность, будӥсь ведь индивидуальность. И тыршисько мон соосын, соос но монэ мед кылозы, мон но соосты мед кылом. Монэ кылзыкузы, мед кылозы соос монэ. Котькудӥзлэн аслаз пуш дуннеез. И кыӵе ке но мон турттӥсько ини аслым психодиагностика лэсьтыны, мар-а. И туннэ нуналэ котькыӵе тон ӧнерчи быгатӥсь мед луод ведь. Но та ужам мон али нырысетӥ интые пуктӥсько психология палзэ, шуод-а, мар-а. Психиказэс, соослэн ведь шелябай. Психиказлэсь тазалыксэ утён. Шонер тон верад, тӥяны кулэ ӧвӧл соосты, тӥяны, ведь азьланьтыны, мар соослэн вань. И мар вань соослэн сыӵе яркытэз, творческоез, мынам задача соосты усьтыны, вӧлмытыны. И кызьы шуо, дышетӥсь луыса ведь уг вордӥськы. Дышетӥсь луон понна пыр ужатозяд дышетсконо вылэм. Вот соос, каждоез тани соос мыным улонам опыт ваё, котькудӥз ик. И мон но соослы опыт вайисько, и соос но мыным. Мон соосын ӵош дышетскисько, соос уг тодо со сярысь, но мон но соосын дышетскисько. Тазьы умойтэм вал шуыса, кытын ке но ачим ӵемтаськисько. Но туж тыршисько, весь котькуд ортчем нунал бере аслым анализ лэсьтӥсько. Мар пӧрмиз, мар ӧз пӧрмы, таиз умой вал, таиз умойтэм вал. Вот пичиен, пичиен сыӵе вамышъяса. Собере тросгес пӧрмисез яке пӧрмымтэез? Тросгес пӧрмисез, малы ке шуоно, мон максималист, и мыным весь кулэ результат. Ну, со результат сярысь вераськод ке, тани нылпиосыд котькытын пӧртэм фестивальёсын но конкурсъёсын вормо, о ведь, тынэсьтыд уждэ но тани элькун кивалтэтмы признание премиен пусйиз. Мыло-кыдо нылпиос лыкто озьыен, валало тынэсьтыд кылдэ? Фольклористъёслэн сыӵе веранзы вань: одӥг пол пе калык культураен тодматскид ке, со яратон пыраклы, со зэм озьы ик вань. Тон туэ, ну, кемалась ке ӧвӧл бертӥд, ну, дуннеез котыръямысь, шуом, дуннеез ум шуэ ини, шаермес, о ведь, кытчы вуылӥд ай? Абхазия, и вот... Ой, кыӵе ми Калмыкие вылӥм, Дагестанэ. Тон шӧдтэк шорысь пырид соослэн фольклор дуннеязы, шуом, яке тӥ, тон малпаса мынӥд ни, отчы вот пумиськоно вылэм соосын, кызьы вот со, кызьы со вал? Но мынам, конечно, туж потэ вал со национальный колоритэз адӟем, и, исам но мар но, уд но оскы, мон одӥг пол но зарезьын ӧй пыласькы. Весь мыным сыӵе тунсыко вал та дуннеез адӟыны. И ми шӧдтэк шорысь йыромим одӥг гуртэ, собере отын пиосмуртъёс, кудъёсыз тазьы мар ке но вераса потӥзы ни, кинъёс та, мар кулэ. Одӥгез пиосмурт лыктӥз но, мон курдай, но ми удмурт дӥсен, картэным удмурт сямен вераськиськом, кылӥзы соос, собере соос, картэ кыллы усто бере, капчи, со кылӥсько ни, брат, брат шуса вераськыны кутскизы. Телефонъёсыныз но тыр воштӥськиллям, и со пиосмурт милемыз мукет сюрес вылэ поттӥз. И шуэ: «Весь пе куное ӧте табере, куное пе лыктыны косо». Ну, шуисько, ну, тодӥсько. Тани та, шуом, огшоры семья та, о ведь? Огшоры семья асьсэ сям-йылолъёсын маиз паймытӥз? Паймытӥз, куке ми куное лыктӥм, со шуиз: «Мон вань чыжы-выжыме тӥ понна вай», — шуиз. Кудӥз со тӥни, со тодматсыны. Мае, кышномурт-а? Яке со воргорон? Пиосмурт, воргорон, воргорон. Соос тани ӧжыт ай татын. Соос тросгес вал. Весь тӥни мон соосын пӧраськи, хинкал лэсьтӥ, соослэн сиёнзэс. Собере эктӥмы, юаськи мон: «Кызьы тӥляд тани со хинкал?» Мон сое, соосын ик юрттӥськи пӧраны. Со огшоры сыӵе тестоез, ыльнянез. Тазьы сыӵе прямоугольный кадьгес. И огшоры пызь, ой, огшоры сылал, кызьы ке ву, пельнянь лэсьтӥськом. Курегпуз поном, озьы. Пельнянь. И вот со сӥлез только тӥни хинкалэн сиё. Хинкал мар со? Хинкал тӥни со. Пушказ шоры, а, ӵошен сиёзы. А сӥлез пыжемын-а? Сӥлез куасьтэмын. Куасьтэм сӥль со. Ӧтизы сюанэ, 1000 адями ӧтемын вал, шуизы: «Юлия, пе, тон нимысьтыз эктыны дышетскид дыр, та эктонъёсты кызьы быгатӥськод?» — шуса. Уг шуисько. Тон отын кырӟад но, эктӥд но ни, соосын сиид, юид. Озьы. Кисыям уксё тыризы. Эктэм понна эктыкуз адями, пе, кельше ке, эктэмез, милям, пе, эктыку тани кисыяз уксё. Ну, табере валамъя, со котькуд ортчисез озьы куно уг каро, о ведь? Озьы шуизы. Туж яратоно куноосты кадь ми, пе, тӥледыз пумитаськом, шуизы. Соин вуоно аре соос милемыз возьмало ни. Мыно, да? Уг тодӥськы. Сыӵе юан кылдӥз на, оло, кызьы ке шуом тани, ну, со Кавказ палась выжы, о ведь, но асьмелэн удмуртъёсын мар ке вань-а сыӵе ӵошатоно кадез? Ӧвӧл-а, яке асьмеос тани удмуртъёс, шуом, чылкак мукет дунне? Кавказъёсын-а? Вот тӥни та семьяен, шуом, тӥни та выжыен, тӥни та сям-йылолъёсын. Ну, нош мон... Яке менталитетсы, сямзы, шуом. Мар мон синйылтӥ, туж урамын фонарьёсы но удмурт орнаментлы кельшо. Трос аслым мон адӟи удмурт орнаментъёсты. Яке со ковёр, яке со мукет мар ке но дӥськутын, кыӵе ке но узор, шуом ини. Аслым ковёр басьтӥ, чылкак удмурт шуыны луоз. Ну, кызьы мон валай, кызьы мон тодӥсько, ведь асьмелэн праудмуртъёсмы бускельёс вал соослэн вашкала калыкенызы. Вот отысь ик со лыктэмын дыр. Тани костюмамы но вань ук сыӵе, шуом, ложный рукав шуса нимаське. Со как раз тани Кавказ калыкъёслэсь басьтэмын. Озьыен, коть мар вера, коть кызьы берыктоно чыжы-выжыос. Тон сыӵе чебер, адӟиськом, туж модной, вань мае тон бордысь аслэсьтыны, астэ возем ласянь но, быгатонэдъя но, дӥсяськыны быгатэмедъя но. Ну, озьы ик мед луоз. Озьы ик мед луоз. Тау лыктэмедлы, эшшо одӥг пол шуиськом на. Я, тау ӧтемед понна.